Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e aho i ne afi ni kua fakahoko ai e fonoaga ke lata mo e tau ekepule he motu, ke fakatutala ai ke he tau matakupu mahuiga. Ko e kamataaga he fonoaga kua tuku atu ai e tau fakailoaaga tohi hokotaki, lagataha he tau mai he faahi gahua fakamotu, mo e faahi gahua he Palemia. Kua fai magaaho foki e komiti ne kua fakatū ke liu kitekite ke he tohi fakavē, ke tuku atu ai e taha hokotaki hagaao ia ke he ha lautolu a tau kumikumiaga, ke he tau puhala ne kua lata ke fai hikiaga, ke he ua e veveheaga i loto he tohi fakavē. Kua tuku atu e tohi hokotaki nei ke iloa laulahi he Fono Ekepule, mo e to fai fakakite manatu ki ai. Ka ko e magaaho ne kua tuku atu ke he tau hūhū, ko e taha ni e lilifu ekepule ne kua fai hūhū ke lata mo e fonoaga nei, ko ia ko Crossley Tatui. Ko e tau matakupu pulega, ne kua uta kehe oti e tau matakupu pulega he lilifu ko Terry Coe. Ko e mena ia kua fakaholo atu ai ke he tau matakupu pulega he lilifu ekepule motu ko Crossley Tatui. Kua lahi e magaaho he fakatutala ki ai, ha ko e haana manako ke fai tauteaga mafiti e fakatufono, ke vete mo e uta kehe ai e tau lapa simeni kona he tau kaina toka noa, he tau maaga ne kua hagahaga kelea, ke he tau momoui tagata, to hoko mai e vahā matagi malolō. Kua fakatutala fakalaulahi he Fono Ekepule, mo e liu fakakite e tau manatu ke he matakupu nei nākai foou, ha kua leva ni he fakatutala he o mai he puhala, tali mai he oti e afā ko Heta. Ko e onoonoaga ke he uta kehe he tau lapa simeni kona, fakamua mai he tau fale nonofo, ke ua aki tau fale toka noa. Mo e amanaki ke uta kehe fēfē mai he motu, po ke tau pulega ke tanu hifo he motu po ke uta kehe mo e liuaki ai ki Niu Silani. To lahi e vihu he tau fakatutalaaga, ka ko e magaaho ne kua tuku atu ai ke he viliaga he tau ekepule, kua talia oti e lautolu ne kua nonofo atu ke he fonoaga e matakupu pulega nei, toko 18 e vili. Ka kua nākai mahino mitaki pete ni kua talia ki ai, to mafiti fēfē e fakatufono ke fakagahua e matagahua nei, mua atu ha kua amanaki ke hoko ke he vahā he tau matagi malolō afā ke he tau mahina kūkū i mua. Ko e falu foki e tau fakatutalaaga mo e tau matakupu kua fakatutala ki ai, hagaao ia ke he tau amanakiaga ke lata mo e pule fakamotu ke he mahina ha Oketopa. Ko e tau fakaholoaga ke fakalaulahi e tau faahi fenoga evaeva, mo e fakamalolō e tau faahi tau pisinisi motu, ne kua manako e matakau Niue Chamber of Commerce ke fakatutala ke he fakatufono ke fakamahino e tau fakatokaaga ke lata mo e tau tagata ka o mai he tau motu kehe ke gahua ke he motu po ke nonofo. Kua talahau he takitaki he Chamber ko Avi Rubin, kua lata ke onoono fakamitaki ke fai fakatokaaga pauaki ha kua kitia kua lata foki ke tokologa e tau tagata ke lagomatai ke he tau gahua ke holo mitaki e tau fakaholoaga he tau pisinisi mo e tau faahi fenoga evaeva. Mailoga e manako ke ta mai e tau tagata ke lagomatai e tau gahua, mua atu ha kua fakalaulahi falu a tau fakaholoaga mo e kū e tau tagata gahua ke he motu. Ka e kua lata foki he talahau e ia ke tohia hifo ke he tau pepa, ke iloa he tau tagata he motu, pihia foki mo lautolu ka o mai e tau tonuhia mo e ke aua neke fakahanoa. Pehē a ia kua tonuhia e tau tagata he motu ke leveki mo e puipui e motu, ka e lali ke kitia e tau puhala kua maeke ke fakatokatoka e tau maveheaga, ke o tatai mo e tau matafakatufono, ka e mua atu ka fai mena a lautolu ke liuaki mai ke monuina e motu, ka e nākai onoono ni ke o mai ke gahua, mo e uta kehe e tau tupe mai he motu. Ko e manako ke tupu e tau puhala moua tupe he motu ke tū hagahaga mitaki oti e tau tagata. Ko e faahi tapu nei ne kua lauia e faahi malolō hila ke he taha kumikumiaga i lalo hifo he taha fakaholoaga SPREP ne fakahigoa ai ko e PIGGAREP. Ko e tau fakaholoaga nei kua liu onoono ke he tau puhala kua maeke ke fakaaoga falu tau puhala foki ke tāvili aki e tau malolō hila, ka e nākai tua ni ke he tau lolo oela. Kua hoko mai e pulotu ko Jeffrey Palermo ke kumikumi ko e tau puhala fē ne kua maeke ke fakaholo ki mua mitaki he fakaaogaaga he tau lapa hio ke moua mai e malolō he laā mo e tāvili e malolō hila ko e tau solar. Kua moua ke he tau kumikumiaga nei falu tau mena ne kua nākai gahuahua mitaki he falu tau koloa ne kua ha ha ke he motu, mo e kua lali ai a lautolu ke fakaaoga mitaki. Kua fita ni e kitia laulahi e tau fakaholoaga ke fakaohooho e fakaaogaaga he malolō he laā, ke tukutuku hifo ke he tau malolō hila, tāvili aki e tau lolo oela, mo e mitaki a Niue he talahau e ia he tote e motu. Ka e nākai ko e mena mukamuka ke lata mo e tau motu, ke fakaaoga ni ke he tau falu tau puhala tāvili hila foki. Ko e tau kumikumiaga nei ke kitia ko e puhala fē, kua mua atu he mitaki ke lagomatai e tau puhala tāvili hila ma e motu. Ko e aho Faiumu kua amanaki e maaga ko Alofi Tokelau ke fakamatapatu e ha lautolu a aho fakatātā tuga kua fa mahani ke he tau tau takitaha. Ka kua taha e matakupu foou ne kua hake mai he tau nei, hagaao ia ke he tau lafolo. Kua tupetupe e Fono Takitaki Maaga, ha kua loga e tau lafolo kehekehe ne kua fakafua, fakaaoga e higoa he Fono Takitaki Maaga, ka e nākai ko e tau lafolo he maaga. Ko e talahauaga mai he faahi gahua leoleo ne kua leveki atu ke he tau faahi nei, ko e tau fakatokaaga ke lata mo e tau aho fakatātā, kua foaki atu e pemeta ke lata mo e tau lafolo, ke fakafua he tau maaga, ka e fakagofua ni ke hoko atu ke he $500. Kaeke kua fai lafolo kua moua ki luga he numela nei, to tuku atu ai ke he tau tagata, ke totogi kehe ni e ia e tupe, ke lata mo e pemeta, ke tolo ai e lafolo, mo e nākai putoia e tau lafolo ia ke he pemeta he Fono Takitaki Maaga. Hane fai lali foki e faahi gahua, ke kitia ko e tau puhala fēfē ne kua maeke a lautolu, ke lagomatai atu, nākai ni ke he tau lafolo ka pihia foki ni, ke he falu a tau fakaholoaga tutuli tupe foki ne kua kitia ai ke he motu. Ke fakahiku aki, kua fai hikiaga fakatote tuai ke lata mo e vakalele Air New Zealand, ke hoko mai ai he faahi tapu nei, ne kua pehē mai e eiseni vakalele ko Peleni's Travel, kua mulimuli fakatote e hoko mai he vakalele, ke he matahola hafa e 3, mo e kua manako a lautolu, ke mailoga he tau tagata ne kua amanaki ke tuku fenoga atu ai ke he aho pogipogi, to kamata e tau fakaholoaga fakafua, ke fua kato, ke he matahola 11. Ko e hikiaga nei kua lata ni mo e faahi tapu nei, ka e to liu ke he tau tulā kua fa mahani ki ai ke he faahi tapu ka hau. And to end our news bulletin for tonight, there are a few slight changes to Air New Zealand's flight arrival time this week, as the flight is now expected to be delayed to arrive at 3:30 in the afternoon, with check-in time at 11 in the morning. This, according to Air New Zealand agents Peleni's Travel, will only affect this week's flight, and they're hoping for normal operations next week. That concludes our news bulletin for tonight. Do enjoy the weekend ahead, especially with the Alofi North Show Day coming up on Saturday. That will be held at Niue High School.